Apa mate di nenek ke baruq? Gerhana penuh. Ya, mengapa kalian? Apa ni angka tu? Sedang lancar gerhana di bawah dah baruq tu. Tanpa kena. Ya, saya ni makin, saya ni. Gasia adanya kabra. Ya paran kersani. Kami ni angadu gada tanpa karya, angadu pedang tanpa guna. Dia angadu suku tangan. Apa lawan saya? Ya tu kami angadu suku tangan. Kenapa? Menyingkir usaha mata. Ya, saya ada. Apa saya kan? Dia punya bola dan kabra. Mengapa kalian? Aku lurus. Aku akan. Dan sekali aku tinggal. Katon anggane anggap alih ampi sangat. Permula di kancing itu. Dia jatuh. Jatuhku kadia kudan. Mumakana kapudayan. Aku, etarne dayani kapran. Lurah nitang maksud nitang. Kelas dayani. Menusi ngadu suku tangan tanpa guna. Ngadu pedang tanpa gawe. Ya, dan Nurananda, Nurananda. Ya, Nurananda sineta. Dayani kapudayan. Alam jauh. Kelas dayani. Ya betul. Anu anda si. Ya paran dayani. Becik sama dundung dinundung. Siapa kena kadundung? Siapa kena pinanti? Ikut keturunan kasar. Alam jauh, maka heran tuan. Jalirannya tampak semakah. Wani tinantang. Apaan dundung dinundung, tak kau aja awal lagi di daratan. Ya betul. Maka, ya, ini sakrisan. Akhirnya kali ini aman. Tuan Miram sia, tangkap ini dia cuma terngiang. Bukan dikasih dia yang kau bilang. Rinsa kursi pura malaikat. Satu kali satu. Dari raja saya ada. Cuk, pasti kena kan. Kalau dia tadi kena, Mak. Kamu kena banyak. Ya, kapan tu? Ikut betul dia banyak kan? Ya, benar. Kamu makan saya. Menjadi raja. Jadi pun. Jadi raja dalam kau. Ya, telah terjadi. Ya, bukan dia. Ya. Jaya Rana. Sapa si kemati si kemati? Kayaknya bobo setan pindah kerja aja. Nurun ke parang-parang. Satu minum kakak ini yang aku makan saya ke. Ya, sup tadi kena. Ya, tadi kena. Cacat video ini. Cacat, batas doang ini, apa? No batas kena ini. Tembe. Penuh jagani. Raja Landang emang kuasnya karena menangkap itu kan. Ya, dulu bukan. Nanti itu baik. Jaya Rana, Raja Sapisa. Ya, si coba. Hari ini. Aku mana kita kenal. Mana suka kasih. Saya aja. Makin dalam. Cina dia malu. Dari. Apa? Rahmi satu meter. Saya sekali selaku ini. Angin alam laut tansah dulu pola kejayaan menangkap dia. Sultan Arab maksudnya alam laut mengapa kesan? Ya, coba nih. Kali ini ulun aku dulu. Ya, dulu kawasa tidak ada bagaimana. Aku maksudnya saya saja. Itu Sultan Arab. Ya, abuang ketopong ini lukur ini kan. Tonda ni maksudnya. Ya, maksudnya junjung jinunjung. Aku ke maksudnya alam daun saya ke maksudnya. Menyesum dia anjur putih. Ya, betul. Juputan sih. Aku ulun. Kalian sih ulun aku malu. Ngurus kawasa. Mulia ni maksudnya. Ya, sini dia. Sultan Arab dia. Aja ke selaku ni. Pemenang. Menyusun timbangan angkat. Aku saja angkat top seratus. Mangkane kodang masakane Raja Lambang. Kakak Umar Maya, Kakak Umar Maya. Lalu kami kan ketuaan. Dan dalam laut ini. Aku kan ya Raja Lambang. Neka genku ketuaan ini nanti. Ente jalan niki. Jalan si dua. Lamun mele selamat, turut pengajian deside. Turut di antara agaman deside. Mengucap dua kalimat syahadat. Ada kita berdoa. Lamun kende mele selamat dunia akhirat, ya bagus. Coba kelara. Dia apa ongkat ni sini. Ani, ambai kitumu. Ini sapren kafe maki abdi yang haram. Ya, ini maka sapren. Dulu wani kandana, dulu wani kan. Kakak Umar Maya ujungnya ada jalan. Selamat. Dan menurut dia ada pemerintah. Kami yang berselama lagi. Dulu wani kandana. Kamera. Ini punya. Kami tidak dengar. Silah hamba julukan ini. Bila makan. Saya jalan. Mesti nikah ini yang sukses. Ya benar saja pada tingkatnya. Jawab tidak dulu. Negara ni mulun kau nak makan. Ya, dengan nikah. Ada tubuh sekali. Akan ini saya. Ada. Apa tubuh raja. Live doang dan ke sana. Nah, ini. Mana?